Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine. Bienvenue aussi sur Kanal Austral et bienvenue aussi sur Piment TV. L'artiste de la semaine, comme son nom l'indique, reçoit toutes les semaines un artiste ou une artiste. L'artiste à l'honneur cette semaine, eh ben, il s'appelle Hervé Imbert. On a le plaisir de l'avoir avec nous aujourd'hui. Bonjour, Hervé. Bonjour, Jean-Claude. Ça va bien ? Ben, ça va, tranquille. Il fut un temps, ma zamé koni sé ki, Hervé ou Imbert, lequel des deux était le prénom ? Ben, c'est Hervé. Hervé, mon prénom, Imbert, c'est mon nom. Alors, voilà. Tout le monde i koné bien ici parce que, bon, vous faites de la musique pas mal de temps de cela. Ben, il fait quand même, ouais, depuis 2002, premier album, donc il va faire quand même 13 ans. 13 ans de musique, hein. Ouais. Ouais, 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 ouais. 13 ans, hein. Et voilà, toujours dans le rythme séga La Réunion. Le rythme séga et séga qui bouge. Puis après, le séga un petit peu aussi à texte, parce que vous écrivez des histoires, hein. C'est surtout ça, parce que, en fin de compte, de moun la koni amoin souvent sur des trucs, sur des histoires que les gens i voient ou ke zot mèm zot la vécu, bon, des trucs comme ça. Donc, mi lé un petit peu catalogué là-dessus, quoi. Donc, tu vois. Voilà. Combien d'albums déjà, là, hein ? Ou, l'album, néna cinq albums. En solo ? En solo, cinq. Cinq en solo ? Cinq albums. Ah ouais. Et en compilation ? Et après, néna des compilations aussi, un petit peu, pas mal. Et que néna des nouveautés dessus aussi, hein, mais nou la mèt sur des compiles. Comme par exemple, le tout dernier album, là, la dernière compilation, il s'appelle Séga Family. Séga Family, volume 1. Volume 1. C'est ça, hein, volume 1, parce que vous faites partie d'un groupe, hein, qui s'appelle KDM Family. Ben, KDM Family, c'est la production, hein, gérée par notre producteur, Mustapha Badi, hein, voilà. Et donc voilà, li occupe de ça, de toute la production, des albums, des chansons et tout. Et donc, Séga Family, si vous voulez bien, c'est les réunis quelques artistes, une dizaine d'artistes dessus. Une dizaine d'artistes. Ouais, une dizaine d'artistes. Mais des artistes de La Réunion, mais aussi des artistes de Maurice aussi, nou la vu dessus, hein. Oui, néna Denis Fricot, Trifazor, Misty, Giovanni, Benjam, Jérôme Waro, Jérôme Payet, Haïfa. Enfin, néna encore un deux, peut-être m'a oublié, Sakouyage et tout ça. Ouais, néna plus que 10 là. Non, néna 10, à peu près 10. Ah bon, hein ? Donc, après, c'est, ben, déjà, c'est un concept, Séga Family, si vous voulez bien, c'est un concept qui a été créé, nou la créé ça un petit peu avant, hein, largement avant l'album. Néna plus de 3 ans, 4 ans de ça, et nou la toujours tourné sur les scènes, mais nou la di, ben, fo nou fé un album quand même, voilà. Ah ouais, ouais. Fo nou fé un album pour que les gens i voient les chansons. Donc, nou la fé un album avec des nouveautés. Donc voilà, c'est un nouveau concert, si vous voulez bien, avec des nouveautés. D'accord, alors, hein, donc Séga Family, volume 1. Volume 1. C'est ça. Pour l'instant. Hein, donc, faut espérer qu'on aura le volume 2, bien entendu. Ben, normalement, oui. Ça veut dire que nou nora le volume 2. Voilà, c'est ça. Et ou néna un rôle bien précis dans le KDM Family. Ben, dans KDM Family, donc, là, bon, Mustapha, mi remèrsi ali parce qu'il a donné à moi le management de ces artistes, hein, de tous les artistes de KDM Family. Donc voilà, donc, mi éséy de gérer au mieux ces artistes-là. Et en quoi il consiste, manager des artistes comme ça au sein d'un groupe comme ça ? Ben, c'est chercher, ben, représenter à travers ma société, à travers ça, il s'appelle Musique Silil, c'est de représenter les artistes sur le podium, c'est-à-dire avoir des contrats, des prestations à droite à gauche. D'accord, d'accord. Donc voilà, de chaque artiste et aussi du concept Séga Family aussi. D'accord, et fédérer plusieurs artistes comme ça au sein d'un même groupe comme ça, il est beaucoup plus facile que chacun ait un petit peu de son côté qu'un producteur, par exemple, qui ferait une scène, théâtre de Saint-Gilles, par exemple, en disant qu'il y a besoin de quelques artistes, ben, il faudrait qu'il appelle un, il appelle un, il appelle un. Alors que là, il négocie seulement avec une seule personne. Voilà, ben, en fin de compte, si vous voulez bien, là, j'ai jamais eu trop de management chez KDM, donc là, mi fé parce que, bon, ben, c'est pour mettre aussi ces artistes-là un peu en l'air. C'était vraiment un besoin dans KDM Family d'avoir un management. Oui, quelque part, oui. Un manager, pardon, Ouais, lavé bezoin. Mi pans ke lavé bezoin é tout le monde i pans osi, konm moin, ke vréman, parske kan ou fé sortir in album épi, ben, lé jan i propoz pa ou, sé toultan lé mèm pèrsone ki zoué dan tèl méri, tèl plas, truc konmsa. Ou di, bin, in ti pé domaz. Donk, tandi ke si na vréman kèlkin dèryèr ki pouré propozé, parske avan tou, sé de propozé é de lésé lé zan ékouté. Banna sa pa apèl aou tro tro, in, sé pa lé méri, sa pa apèl aou tro tro, sof si vréman sé in tube, voilà, in truc konmsa. Fo ke sé ou ki sava, parske na tèlman d'artis La Rényon mintnan, donk lé toutafé normal, i fo shak prodiktèr, shak prodiksion néna osi zot management. É an parlan d'artis, bien antandu, l'artis de la semèn zordi, sé Hervé Imbert, in. É Hervé Imbert an tan ke shantèr, in, mé pa ke, tout sak i tourn otour de Hervé Imbert an tan ke manager, la, nou vien de voir, in, an tan ke prodiktèr osi. Non, non, pa ditou. Non, mi la pa fé sa. Sa, sé Mustapha, sé Mustapha Badi ki fé sa. Donk, an tan ke shantèr, alor, in, é sé koi la aktialité mizikal de Hervé Imbert aktièlman, in ? Bin, l'aktialité, déza, Manu prézant azot la zordi, anfin, la konpilasion, nout konpilasion, é dési la, néna in tit ke ma fé in klip, donk, ke mi tien bokou, é voilà, Manu prézant azot se klip-la. In, Mon ti fanm shéri. Mon ti fanm shéri, sé sa, ouais. É i parl de koi ladan ? Mé i parl de lamour k'ou néna pou in madam, é i di ke toultan, bin, ou pri Bondié pou vèy su èl, parske, voilà, èl i donn aou la fors de viv dan la vi, de lévé tou lé zour, tousa. É i èd aou, koi, voilà, sé in pèrsone ki èd aou bokou. Parske Hervé Imbert la pa fé sèlman ke dé shanson d'amour, li la fé osi dé shanson in ti pé pli kokas, in, mi rapèl in ti pé avèk Leila, par égzanp, dan le klip. Mi bèg pa, ouais. Mi bèg pa, in, donk, ke lé zan la bien retenu, sé... Mé i rès touzour in istoir, an fin de kont. Moin, mon bi, sé touzour de kréé in istoir, é voilà, na dé zan la artrouv azot dan sèt istoir-la. Ouais, ouais, ouais. Donk, i fé plézir, mé lé vré, sé in truc in pé rigolo. Ouais, ouais, in pé kokas, konm i diré, in. Donk, du kou, é bin, sé zénéralman dé morso konmsa ki fonksionn trè bien, ki mark lé zéspri, parske, lé zan i oubli pa. I oubli pa, in, i oubli pa, in. É donk, Mon ti fanm shéri, le klip, téknikman, lété fé par ki ? Bin, alor, la pèrsone ke la fé le sénario, sé Giovanni, in, Giovanni, ke lé avèk nou la, le shantèr. É pi, sé Hubert ke la filmé le truc, sé in pèrsone ki vien an métropol, Hubert Ayo. Dakor, alor. Voilà. Ok, bin, sak nou fé, sé ke nou pèrd pa le tan, nou rogard in ti kou tout de suit se klip-la. Pa de problèm. Ni la, fé sign amoin laba ke li fine kal le klip. Nou mèt sa, épi nou vien apré, lé bon ? Super. Ok, alé, a tout de suit. Mon prièr le matin, kom mi lèv, dan mon kèr mi demann le Bondié ki vèy aou, ki protèz aou. Mon ti fanm shéri, ma méyèr ami, ma konfidant, mon solèy, mon doudou. Kan mi dor, mi pans touzour le matin, mi voudré k'ou lé touzour koté moin. Anbras aou, fé aou plin bizou. Mon ti fanm shéri, ma méyèr ami, ma konfidant, mon solèy, mon doudou. Mi èm aou for, ou lé mon trézor. Mi èm aou for, ou lé mon limièr dan fénoir. Mèrsi pou lamour ke ou la touzour donn amoin. Mèrsi pou sak ou fé pou moin. Yeah, mon lémé. Na pa d'ot pou égal aou. Mi vé pu dézormé viv san ou. Sé pou ou ke mi viv tou lé zour. Ou lé si présièz, ou lé atansioné, ma konséyèr, mon limièr, mon ti kèr. Mi vé shéri, ou fé rèv amoin. Kontinié mèt la zoi dan mon kèr. Kontinié donn amoin le bonèr. Mon ti fanm shéri, lamour de ma vi. Ma konséyèr, mon limièr, mon ti kèr. Mi èm aou for, ou lé mon trézor. Mi èm aou for, ou lé mon limièr dan fénoir. Mèrsi pou lamour ke ou la toujour donn amoin. Mèrsi pou sak ou fé pou moin. Eh, mon lémé, mi èm aou for, ou lé mon trézor. Mi èm aou for, ou lé mon limièr dan fénoir. Mèrsi pou lamour ke ou la toujour donn amoin. Mèrsi pou sak ou fé pou moin. Eh, mon lémé, ansanm nou lé for, ansanm nou lé bien. Pou nou shéri, mi pri toujour. Mi èm aou for, ou lé mon trézor. Mi èm aou for, ou lé mon limièr dan fénoir. Mèrsi pou lamour ke ou la toujour donn amoin. Mèrsi pou sak ou fé pou moin. Eh, mon lémé. Ében, nou rovoila apré se klip, Mon ti fanm shéri, in. Donk, é sa, la mizik, sé de ki sa ? Avèk KDM Family, na osi le... Bin, toujour, konm la toujour été, sé Alain Rabanissom, laranjèr mizikal de shanson. Ouais, ouais. Ouais, parske Alain lé toujour osi dan KDM Family. Ah oui, toujour, oui, toujour, toujour. Ah bin oui, é donk, épi, apré, avèk Laura osi, in, ki donn anou in gro koudmin, é le studio, tout sa. Laura Beg. Laura Beg, voilà, pou lé kèr, bin, de tout la konpil. Ouais, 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 ouais. É koman i fé, tourn, zoué a Moris oubien isi a La Rényon ? La, nou la zoué a Moris, mé sa dépan. Nou pé zoué isi, nou pé zoué a Moris, nou na le studio Moris, studio isi. Ah ouais, ouais, parske sé le mèm studio, sé le mèm travay. KDM Family, li voyaj ant Moris é La Rényon, in, in ti pé, in, in. Voilà, voilà. Voilà, OK. Donk, d'un point de vue technique, mé lé tèks de se morso-la la été ékri par ou ? Bin, par moin, na koudmin Moustapha osi. Voilà. dakor. Donk, ki lé oteur. Le scénario du clip té fé par Giovanni, sa nou la di talèr. Giovanni, le scénario du clip. In, é apré, la kalité d'imaj par kèlkin ki vien de Métropole é ki lé vni spésialman pou sa, in. Voilà, Hubert. Voilà. É ansiènman, ou té fé pa parti de KDM Family toultan. Avan, kan ou té tousèl avan, èske ou san vréman in diférans ? Parske bonpé d'artis, épi i vien, i poz anou la mèm késtion, parske ou koné sé zémisyon Artiste de la semaine, lé fé pou le gran piblik, mé osi pou lé zartis a La Rényon, dan Oui, lé zartis ki ékout anou, ki émré avanse osi. Ki émré bien savoir, èske vréman néna in shanjman lorske ou fé parti d'in group, notaman konm KDM Family, mé pétèt pa d'ot group osi ? Moin, pou moin, pèrsonèlman, larjman. Bin, déza, tank mi lé la, pou rogardé, mèm Alain, konbien d'tan lé avèk Moustapha, sé la prodiksyon ke, fransman, i fé rèv aou, parske déza, i gingn kozé, na in libèrté d'èspri, é Mous, sé kèlkin de sipèr, de formidab, ke li konpran aou, ke va fé tout pou mèt aou anlèr. Épi voilà, épi lé zan ki otour, KDM Family, na le mo family, Sega Family, na le mo family, donk, vé dir, sé in famiy, donk nou lé solidèr, nou tout, é sé sa, mi trouv ke lé sipèr, parske la solidarité, lé trè, trè inportan dan la mizik. Donk, i donn in ti koudmin a l'in ou a l'ot, parske mi koné osi ke, mé rogard, Giovanni la donn in koudmin sur le clip, voilà, épi zot la done Fréko avèk zot, ki ékri osi pa mal pou bonpé, é notaman pou Giovanni osi, la. Oui, la ékri tout sa. Voilà. Donk tout sa, ében, inn i èd lot, lot i èd lot, konm i di an bon kréol, inn i lav lot, épi tout sa i fé form in famiy. I fé form in famiy. É in group ki lé solidèr. Bien soudé. In ? Bien soudé, in ? An tou ka, Hervé, mèrsi bonpé, in. Mé sof ke, bin, Hervé, in ti morso ke mi èmré bien ke ou fé pou moin, an a cappella, in, konm i di, in, sétadir shanté a cappella, i vé dir shanté dan lé shapèl, in. Ah bon ? Oui, sé in mo italien, sa, a cappella. I vé dir shanté dan in shapèl. Bon, nou lé pa dan in shapèl isi. Non, la pa shapèl, la, donk. É le morso, sé Là-haut, in ? Là-haut. Sé Là-haut. É alor, le morso Là-haut, la, nou néna in kamarad, in, i apèl André, in, é toultan, kan li voi aou, la, in, li di aou konmsa, bin, ékout, nou artrouv Là-haut, in, é dan son tèt, li lé tèlman fan de ti morso ke si ou shant pa, in. Mé lé pa fo sak li di, de tout fason, to ou tar, fodra nou artrouv anou Là-haut. Voilà, koman i fé sa, se ti morso-la ? Rienk pou André, i gard anou, ya. Ouais. I di, Là-haut, Mi va pans a toi tou lé zour, la-o. Mi va kontinié èm aou, la-o. Mon larm va arèt koulé, la-o. M'atann a toi, mon amour. Waouh, super morso, super morso. Un peu triste. Ça aussi. Sa osi, se morso-la, in pé trist, mé bonpé d'zan la, la retenu se morso-la osi, in. Ben oui, parske na dé zan, lé vré, i rotrouv azot dan sèt istoir. Voilà, ouais, exactement. É mèm si la pankor ariv azot, zot i dout, té, ben, sa i pé ariv amoin in zour. Mi pans ke nou lé pa a labri de Voilà. Ok. En tout cas, Hervé, merci beaucoup, hein. Et Merci à vous. L'émission est courte, il aurait fallu beaucoup plus de temps pour parler. La prochaine fois, on va prendre le temps. Voilà, la prochaine fois, nous va prendre le temps. C'est pas un problème. Un petit remerciement peut-être à des personnes que vous la pas citées, qui aimeraient bien et il vaut bien que aussi t'as dit aujourd'hui. Ben, moin, sé in gro remèrsiman, déza, papa é momon. Sa, lé primordial. Apré, tout le rès de la fami. É osi, ben, la prodiksion, hein, KDM Family, Mustapha Badi, tout le moun, hein, laranzèr, Alain Ramanisum, Laura, Misty, tout le moun ki la donn koudmin avèk nou. In gro mèrsi pou zot soutien. Épi, ben, in gro mèrsi Kanal Austral. D'accord, alors. Mèrsi a ou, Jean-Claude, Niela, tout le moun, tout zot lékip, parske lé formidab sak zot i fé pou nou, pou lé zartis rényoné é osi lé zartis de l'océan Indien. D'accord, ok, merci beaucoup. É si par ékzanp, o sin de KDM Family, oubien tousèl, la bezoin de ou, ou la bezoin de kèlkin dan lékip, mi di, ou na in niméro de téléfone, i pé joindre ? Oui, bien sûr. Donc, c'est le numéro du management, hein. Ouais. Donc, va tomber sur moi. C'est Musique Cellule, 06 92 60 74 56. D'accord. Voilà. Alors, ok. Richard Marc, il était là, il a trouvé une place, il a marqué. Pour n'importe quel artiste de KDM Family, c'est moi qui va répondre à ça. Hein ? Voilà. D'accord, alors. Très bien, super. Ben, merci beaucoup. Hein, Merci à vous. Rappelle le dernier clip, Mon petit femme chérie, et puis après, autre morceau qui est sur le compil Sega Family Volume 1, mais là-dessus, n'a plusieurs personnes aussi, toutes les gens qui font partie de KDM Family. Ben, nous nous retrouvons la prochaine fois. On aura l'occasion de revenir un jour, là, faire un petit chant pour nous avec Pas de problème. Niela, par exemple, ou bien sinon, jouer un morceau en live ici, hein. Ou sinon, tout lékip Sega Family va vni kraz in bon lanbians pou isi. Voilà. Ben, Lé bon, ok. Super. Merci beaucoup. Bye bye. Allez, et nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission de l'Artiste de la semaine.